Kirmancena. Ha, yawasa, yawasa. Giran giran, ginena waro. Ma ve xêr de, apo. Xêr ama, çimanê mi ser. Sare û çimê to wes vo. Ma se kena? Weşîya to, lê min to desto. Haq destane, Haq tawa ve to nêkero. Tawa ve sima kî nêkero, apo, ti kam a? Ez namê xo vajî? Ma namê xo vaze. Qemer. Eke wazena vaze, eke nêwazena mevaze. Qemer Demîrel o. Qemer Demîrel o. Ya. Sare û çimanê mi ser, apo. Haq do, namê mi Qemer o. Qemer o. Qemer koçekê Hezretî Elî yo. Ha, Qemer koçekê Hezretî Elî yo. Heya. Raşt kî hênî yo, apo. Yan kî hênî yo. Haq to de vo. Ya, Haq tawa ve to. Apo? 38 de kî ma domon bîme. Îta na miletê ma dimê ostoro ra girêda berna zor. Ke qir kerî, Feyzî Çakmak emir da, moa mi tirkî zonêne o zaman. Tirkî qesey kerdêne, ya? E, moa mi zonêne. Çike qeza Mazgêde bîye, waa ho uza Musay. Ya. O zaman kes nêzonêne. Her kes zonê ho qesey kerdêne. Ama nika se bîyo, apo, apo? Dezo de henên zerê mi der o ke, nika endî miletê ma, însanê ma zonê xo xo vîra kerdo. Nê. Vîra nêkenê, qesey nêkenê. Jûyê sade. Gencî, doman qe qesey nêkenê. Milet diyara ora vaje. Vaze. Jûyê sadîst va ke ez na zon nêzon. Nêro, mi va, kutik oğlu kutik. Hasa, nêro, hasa, ha. Nêro, mi va, sadîst o, yanî zide na Tuncelî yo. Nêro, mi va, 38 de ma na zon ma xelesnayîme. Ti qey nîya qesey kena, vana ez na zon nêzon? Hata nika ke ez domonê yemê lîse de Kocaeli de de matematîk öğretmeni, banka. Ez van ke ro zonê ma ra qey qesey meke. Qesey mekerê ya. Nika ke tu qesey nêke. Apo, apo Qemer. Eya, nika ke tu qesey nêke, zonê ma beno 20 saat pê ma evi keno. Na zon zonê de evik o, ne Îngilizca yeno, ne Amerîkana yeno, ne evi keno, ne Almanca yeno, ne. Na zon zonê Dêsim yo. Mi xatirê Haq sanê, zonê ma ca meverdên. Apo, Heq to de vo. Tu wes û war ve, xeylê ma rê qesey kerd. Qesey zof îyê, qesey nêqedîna ama wext qedîno. Qusurê mi de nîyamede. Ez lewnan pîyê xo dest ra. Xatir wasen to ra. Sare û çimê to wes vo, apo. Apo. Ha. Namê xo vana? Namê mi Farî yo. Apo Farî. He. De qesey bike. Ha, ti va ke yaw nê zonê ma nêzanê qesey bikerê. De bira, bira, zonê ma ez bilbil o. He, ti bilbil a. Na televîzyon de tayê qesey kenê, pa manenê, hên zonê ma çanak ho vîra kerdo ya. Ca de manenê. Heya. Raye de manenê. Tabî. Nêşkînê raya xo vecêrê. Nêşkînê, nêşkînê ha. Halbukî gerek zonê ma her kes wexto ke amey televîzyon gerek bido zonê ma qesey bikerê. He. Pekî, Apo Farî, ma vajîme çand serrî yo, çand domanê xo estê? Vallahi ez 70 serre der o. 70 serrî ya? Heya. Maşallah. Heya. Qe nêasena ha. He? Ez van ya 40 ya 50 serrî. Nê, nê, ez 70 der o. Xizir bo, ez raşt vana. Heya. Qe nêasena yanî ha. Ma mi nêgurîyo zaman de, kar nêkerdo, yıpranmış nêbîyo. Kar nêkerdo? Nê. Qey şehre de bîya pîl? Nê, şehre de hemen hemen şirketo de gurîyo, şirketo de, karê şirketo kî red bî. Pekî nika teqawit bîya? Heya, emeklî yo nika. Kot ra wa? Kot teqawit bîya? Ez SSK emeklîsî yo. SSK ra. Ya. Heq xêr kero, ma vajîme. Sağ olasın. Çand tenî doman estê? Vallahi ponc tenî lazekê mi estê, di tenî çênekê mi estê. Cenab-ı Allah bağışlasın, sağ olasın, Allah razı olsun. Îlk kanî Almanya der ê, teyna esker a. E, şikir, şikir. Heq tey bo. Pekî mesajê to esto, Apo Farî, îta ra? Ê ke ma sêr kenê, şarê ma rê, seba zonê ma rê. Vallahi hepsine selamê mi esto. Allah'a emanetsiniz. Cenab-ı Allah, Düzgün Baba sizinle beraber olsun. Yani. Pekî, canê to weş bo. Sağ olasın. Heq razî bo. Allah razı olsun. Bimane weşîye de. Ya.